Dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala neupeugah, "Wallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Meunyoe tamuphom daripada haba nyang neupeugah lé Luqmanul Hakim beuruji bak aneuëk neuh, sabab atoran Allah Ta'ala sama berlaku dari jameun hingga deungon uroe nyoe, hingga deungon singoh, hingga deungon uroe kiamat. Cuman cara neupeugah berbeda, karena berbeda bahasa, berbeda manusia yang tinggal dalam dunia. Allah Ta'ala tetap maklum. Allah Ta'ala neuteupeue nyang dipeugah lé hamba-Nya. Allah Ta'ala neuyue peugah bak Luqmanul Hakim, yaitu bak aneuëk droeneuh. Meunyoe dalam bahasa terjemahan geutanyoe ngat bagah muphom, "Hai aneuëk lôn, bék ka mayeum-mayeum bak jalan, kawoe beubagah aneuëk meutuwah. Wahai anakku, cepatlah pulang, karena hari sudah mulai senja. Sebentar lagi, Nak, matahari tenggelam, dan kegelapan akan segera tiba. Aku takut, Nak, kamu tak bisa pulang, karena engkau tidak membawa cahaya." Nyan kheun Luqmanul Hakim bak aneuëk. Di Allah Ta'ala juga neupeugah, "Ya ibadi, tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu." "Hai hamba lôn, kataubat di ateueh keusalahan nyang ka lheueh kapeubuet, bék kapeusingoh. Tubu ilallah, bertobatlah di atas dosa yang telah engkau kerjakan. Jangan engkau perlambatkan taubatmu, dikarenakan kematian itu akan segera datang." Luqmanul Hakim geupeugah lom bak aneuëk geuh, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li anna mauta ya'ti baghtatan." "Hai aneuëk meutuwah, bék kapeusingoh-singoh dosa nyang ka lheueh kapeubuet. Tanyoe udép lam donya nyoe na dosa, maka segeralah bertobat. Bék kapeusingoh, bék kapeulusa, bék kapeubuleuen ukeue, bék kajak prèh tuha keuh." Pakon ayat? "Li anna mauta ya'ti baghtatan," karena kematian itu datang secara tiba-tiba. Dan Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Qur'an, Allah nyang peuna udép, Allah nyang peuna maté. Bék tapiké lé geutanyoe trép that taudép mantong hana trôk maté lé. Kon, kon meunan. Nyang ka meuninggai-meuninggai nyan meusidroe hana soe peugah gobnyan meuninggai geutanyoe. Gobnyan meuninggai geunteumeulam. Bék sampai teukeujot. Allah nyang peuna udép, Allah nyang peuna maté. Keupeue ngat tamiké beu? Peue atra nyang payah tapiké lé geutanyoe? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Bék rugoe jak geupeugah lé Allah. Bék rugoe kalahé dalam dunia. Artinya, perbanyakkan amal kebajikanmu, berlombalah untuk mendapati amal yang terbaik. Taduek dalam dunia. Dalam dunia lôn siat sapo. Tacok aju peue atra nyang ka lôn jôk. Tapakèk lé gata untuk beramal bak kebajikan, supaya ngat na keuputosan gata nyang gét singoh bak uroe kiamat. Maka dalam hal nyan, watée tareunong-reunongkan lé geutanyoe nyang tinggai dalam dunia nyoe, baik lôn ataupun droeneuh, sama-sama geutanyoe nyoe tawoe bak Allah. Dalam watée nyang singkat nyoe, meunyoe jeuet tapeugah, dan adak han jeuet pih payah tapeugah. Suasana donya uroe nyoe lagée nyang ka neueu. Akhlak perilaku manusia dalam dunia nyoe lagée nyang ka takalon. Kehidupan masyarakat geutanyoe uroe nyoe lagée nyang tarasa keudroe teuh maséng-maséng. Artinya, siapa yang ada, maka bahagia. Siapa yang sengsara, maka dia akan menderita. Nyang hana tapeuna, hana pat tapeugah. Bék ilée tajak peugah bak ureuëng laén, kadang-kadang saudara droe teuh keudroe teuh han tém peureumeun. Leubèh-leubèh deungon keujadian donya lagée lawét-lawét nyoe. Kehidupan ureuëng uroe nyoe meujak-jak bak jalan hana geuteuho ho geujak. Taduek bak keudè kupi, taduek beungoh, tathèe ka seupôt, taduek seupôt, tathèe ka malam. Ureuëng inong lagée nyan, ureuëng agam lagée nyan, keulalaian luar biasa. Baik aneuëk muda ataupun ureuëng tuha, deungon na agenda peurmainan maséng-maséng. Sampai pajan geutanyoe lagée nyoe? Meunyoe sampai ngon maté, maka hancurlah geutanyoe di dunia dan juga hancur geutanyoe uroe akhirat. Keuna singoh watée ka tawoe bak Allah leubèh brat hancur. Padahai tanyoe sabé na ureuëng peuingat. Wal asri, na ureuëng baca Al-Qur'an, na tadeungoe-deungoe ayat Qur'an. Teuma kadang-kadang haba nyan tapeulikôt lé geutanyoe, han tadeungoe. Hana galak di tanyoe haba modern-modern nyan. Allah Ta'ala ka lheueh peugah, "Wal asri," dari masa ke masa, dari awai-awai dilée. Demi masa, artinya peue? Dari jameun. "Innal insana lafi khusrin." Manusia yang tinggal dalam dunia mayoritasnya dalam kelalaian. Lalée ngon hana faedah. Nyan meunyoe tanyoe ka rhoh dalam lalée nyang hana berfaedah. Nyang faedah nyan nyang geuteupeue berfaedah Allah, kon faedah bak tanyoe. Faedah lagée faedah nyang geumaksud lé Allah. Meunyoe geutanyoe ka rhoh lalée bak atra hana berfaedah, nyan bertanda kamu itu manusia yang dicalonkan menjadi penghuni neraka. Nyoe nyang iyo teuh. Adak jeuet bék teujadi bak keuluwarga tanyoe, andai kata ka teujadi, bagah-bagah syedara meutuwah tapeurbaiki. Ha, salut. Meunyoe na aneuëk muda lawét nyoe dalam gampông geumeuseuleukah lagée nyoe. Geumeuseuleukah, geumita ginsét-ginsét. Tami hana mie teukeudi. Hana Meulayu hana beuet, ha. Teukeudi hana droe, kusang hana jeuet beuet, leulembu. Ha, nyoe malam nyoe meunoe keu gura-gura. Ha, tapi adak keu gura-gura jeuet keu buet. Até leulembu keu beuna siginsét. Bék malam nyoe trôk tameuginsét-ginsét. Bék malam nyoe trôk tajak peuplueng tenda bak ureuëng meukawén, teuntang hana teurumpok lheueh lé tamé keunoe. Memang meunyoe ka pakat, adak hék jeuet cit. Ha, adak hék pih hana masalah. Padahai jrat beuklam hék bak tatulông-meunulông. Siat na tateumeung piôh, hék lom. Tapi meunyoe ka pakat, maté buet nyoe. Meunyoe teukeudi tapiké sabé maté, tapi nyang sayang ramé ureuëng han geutem. Pakon han geutem? Karena hana geupeutem lé Allah. Beuet, jak beuet meusoe-soe tem. Lheueh tabeuet, ék peubuet nyan pih meuri-ri ureuëng. Ladôm ureuëng geujak beuet geujak. Tapi geupeubuet han geutem. Nyan gohlom roh geupeubuet, ék ka roh jak ilée. Na ureuëng meu geujak han lé nyoe. Tamat bak jaroe geuh, tahue u meulasah, geumeulawan. "Ka peuleueh, na ho keuneuk jak." Ureuëng agam jak bak Jumat na, gohlom lheueh seulaweuet geubeudôh gawoe. Lheueh jak teulat, woe bak awai geuh nyan. Geukheun lé ureuëng sampéng, "Ho neujak? Ka neuduek siat, tasamadiyah bayeue." "Ka peuleueh, na ho keuneuk jak ilôn." "Hai neuduek siat, mandum na ho tajak, kamoe na hinan." "Ka peuleueh beh, na mangat ié igob ié malée teuh." Geuteupeue malée. Geuteupeue droe geumalée keumiet teuka di geumeudawa lam meuseujid. "Hai neuduek lé siat. Lheueh seulaweuet inoe tawoe, tameuseulaweuet keu Rasulullah bayeue, ngon meuri tanyoe meuturi ngon Nabi." Alah, tameuseulaweuet teungoh-teungoh, "Ka peuleueh hai, ngieng lé awak nyoe hana meu'oh hai." Meunyoe bit tamat bak ija krông, geukeubah ija krông, lalu buntong geuteubiet. Nyang geuh nyan han geuduek lé inan. Bagot na pilihan. Untuk hadir bak buet keubajikan, untuk hadir bak satu perbuatan, bak saboh peukeurjaan, nyan teuntée saja na undangan. Hai lagée bunoe ti ilôn, lôn deungoe inoe lam gampông nyoe na pesta bunoe. Nyan óh watée acara pesta-pesta lam gampông, undangan nyan meunurot ureuëng. Nyan lé ureuëng po rumoh até geumeu-undang meunurot ureuëng. Na nyang geuundang droe geujak. Beujeueng kong-kong meuntô lom. "Nyan meunyoe ureuëng geupreh nyoe neujak, meunyoe hana neujak weueh aku." "Hana ngon kujak, hana kong meuntô ku." "Ini tu duek nyoe pan kong meuntô." Nyoe neujak bak awai. Óh watée ka neujak neumé bajée-bajée abéh bangkarat that neuwoe. Na jamé modern nyan, na jamé pengumuman di meulasah. Kaum muslimin, kaum muslimah, inong agam deungoe, tanyoe tajak bak rumoh pesta pulan, tajak preh jamé. Lé tabi keu jamé, tapajoh keudroe. Nyan lé ureuëng nyang na lam gampông ladôm geujak, ladôm na. Walaupun rumoh geuh nyan sampai rumoh ureuëng kawin. Tapi geuteurimong pengumuman, geuteurimong undangan geuh nyan bak pengumuman. Meunan cit ngon Allah Taala, syedara meutuwah nyang keuneuk peugah. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "ادعوني," tameudoa lé gata. Tameudoa bak Lôn. "فادعوني," tameudoa bak Lôn. "أستجب لكم," Lôn teurimong doa gata, neupeugah lé Allah. Ngon seumata-mata ka roh tanyoe ureuëng meudoa, nyan ka gét. Meuhé lôn meudoa hana geubri sapeue, ka geubri roh lam kawan ureuëng meudoa, nyan ka gét geutanyoe bak Allah. Na ureuëng lagée modern bunoe tapeugah, bék ilée geuneuk bri lé Allah, meu meudoa hanjeuet lé. Han meu geudeungoe. Nyan trok u meuseujid. Na meuseujid beukaleuh seumayang, memang geuusé lé Allah Taala, bék kaduek inoe treb-treb that, kateubiet keudeh, mé kubu kah lôn. Hana tadeungoe su nyan. Nyan dalam hadis Rasulullah neukheun إعراض. من علامات إعراض الله. Di antara tanda ureuëng han geutueng, han geugalak lé, lé Allah. Maka ureuëng nyang hana geusayang lé, lé Allah Taala dalam dunia nyoe, فاشتغل بما لا يعني. Manusia wala adak droe geupeugah Islam, adak igat nyan geupeugah droe geubeuriman, adak igat nyan geupeugah meunoe geupeugah meudeh, tapi meunyo Allah Taala hana galak geuh lé keu hamba, nyan na cara droe geuh Allah Taala. Geupeujeuôh hamba deungon Allah. Allah Taala neupeujeuôh manusia nyan deungon geuhnyan. Kiban cara neupeujeuôh? اشتغاله بأعمال الدنيا محضة. Neupeulalée ngon buet donya tok-tok. Hai tanyoe asai ka jaga teungeut kon seumayang suboh ingat teuh. Jaga teungeut beungoh, jan nyang jaga, cok lham, cok cangkôi, cok parang, jak u lampôh. Keu seumayang hana teuingat. Keu ibadat hana lé roh geutanyoe, nyan beutateupeue Allah Taala hana geuneuk tueng lé geutanyoe. Tapi meunyo geuneuk tueng lé Allah Taala, cit na cara. "من يرد الله به خيرا يفقه." Artinya, يسهل, neupeumudah lé Allah Taala keupada ureuëng nyang neugalak, nyang neusayang, untuk jak mita iéleumé agama. Nyoe lagée tanyoe malam nyoe, ha, nyang lôn ngieng ilôn malam nyoe, geupeumudah tanyoe lé Allah. Lôn lampu, lôn PLN, tapi mantong na pikeran. Hai ka lôn PLN, tabu ginset. Teukeudi meunyo hana udeb ginset, tatet panyöt. Meunyo ujeuen, tamé payong. Teukeudi meunyo sakét, tayue jak intat. Teukeudi meunyo meukarat, pokok jih tajak ilée siat. Keu ureuëng nyang gét, teutap gét bak Allah. Kiban cara gét? Ngon cara tajak beuet. إن الله وملائكته يصلون